نصیب بوت ترا، مارا یل دات حسین، تئو پہ کئیا و پریشانی تو پدا مارا گنتر غمگین کنگا۔ ارے بچہ، روپ روپ تئی نصیبا من ولے کتا بوزا چاہو۔ ہم گوشاں رمضان نا، کہ درائیں کار و پد تئیگاں، اگاں مرچی تو منی لوگا ماتکینے نا، اے حادثہ نہ بیتگا۔ ہاو جنے ماسی چیزیں مورگ دانگی بیتا، منی کسگا بیتا، مگار کتا نا۔ دسو چومیے تا تو ماتکینے ماسی گار نہ بیتگا۔ ارے بس کا، بس کا، تو ماسی تئی ہر جا جتا۔ ارے کیا ہوتی کم کم ءَ آ گڑا جلدی رواں۔ ارے ہوتی کم کم ءَ آ گڑا جلدی روگ، لوٹی ءِ نیم گورا مارا یل دا شتے۔ ارے بارشی بوت ترا، ارے گڑا مارا یل دا شتے۔ جی، جی، بند نہ بنتے۔ ہاں، مردمی برائیں گارے تو نہ گھرا گانا جنے۔ آ، ماما، ماتی تو پورا گوڈا رہے سے پرے رہے ہو، جورا پہ بوتا میں سر گورا۔ گوڈا رہے سے ہے جی۔ دلیان دیگہ ہفتگی ہمیں ما ہاسٹل سے پلیز میں بھی شہری۔ ارے ترا گوشاں رمضان، تو ایک پچاری مکا، تو یہ سپا کا، یہ کار و پر تئیگا، یہ مصیبت وتی گٹا وت لوگ کتا۔ ارے حیدر، ہاں۔ بڑے یار نکاح مکاح ئے بکن، دیگہ وعدے بکن، ما گوں دوئیں ہوتے، ایران چو دک نہ بی ماما چیز گڑا۔ ما وا ہمیں گوشگا جنینی لوٹی، اگر شما اجازت دے ما وا کنا۔ تو مکا، تئی کار نئے۔ اچھا، اچھا، پدا، پدا، اچھا۔ آؤ۔ اور منی سال گارے تو نندے تے نکاح کرے تی وہ چھوٹا۔ جنینی اور سی جنینی لوٹی نا۔ ضروری نہیں جنین لوٹی تو نکاح بکنے۔ تو وت گوشے جنینی لوٹی لوگ توکا کاری بکنتے نا۔ پر سو منے نکاح بھی رہتا نا جنین کئیتے۔ بابا، تاؤ نا، ہاں۔ مسئلہ وہ آئیے کہ آسیر دیکھ لوٹی۔ آؤ نا، صحیح گوشگا ہے نا۔ بڑا ہمائی جو بے تو منی تئی ورسی نہ بی، منی تئی دوئینانی رنگ چھوٹا نا۔ آؤ، آؤ، دوئیں دیتے رہے گا تا گپے کنا، ہمیشہ کسانیں جمپے کا شما مسنگ کنا، چڑھائی شما سر کپگ نہ بی، مئے وڑیں ڈرے وڑیں لوٹی گڑا۔ گپ پیشی نی تو گڑا جنینی بیار نی سیز بکا۔ تاؤ نی اچ مگو، تو ایک کارا بکا۔ رندا اے مسئلہ حل کنے شر۔ آؤ نا۔ او کیانی مجبور ہے، منی گواری لوگ ہے نا۔ بڑے نرنڈا کا کم کا ہوتی۔ روپ، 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 آتی ہیرا لوٹتا کا۔ اے۔ آپ سے بچی پیدا۔ ارے بھائی، ارے بھائی، بیٹا، مجھ سے باہر ہے۔ یہ والا کیا؟ مجھے چی بیتا؟ آدمانی حالتی دشتا تو وفات بیتا۔ ارے، تئی دفتر بات ہے۔ چی بیتا؟ دماغ خراب ہے، پیٹ خراب ہے، یہ ہو رہے گا پہ۔ کہ ماسی دلیان بیارے۔ دوا منی بیارے، منی دلیان گارے، گارے، منی دلیان گارے۔ چی گوشگا ئے؟ مئے دلیان گارے۔ ماسی دلیان گارے۔ آ، دلیان گارے، تو مئے دلیان گارے۔ مئے دلیان گارے، تو پٹتا ہے نا۔ جی اسے؟ تو پٹتا ہے نا مئے دلیان۔ ما بدتا، ما چو بدنی۔ بلے پٹے میں تو جائے۔ اچھا، پٹے کا گوشگا ئے؟ ما سجی ملکی اکے یہ بھی پٹتا، پٹتا تو نو کی گے ہوگا۔ بیچارے تو جائے۔ تو وہ لیٹ کی ہوگا، ما دیر پٹے کا۔ معلوم بھی تو بولا۔ چلو، انی مارے۔ ہاں، ادھر۔ پادا، پادا، تسلا کا، پھر اب بڑے بیار، بوتل۔ ہاں، نہیں، بوتل ہے، ادھر یہ رہے۔ چکان بڑا کیا کرے؟ منی دلیان، منی دلیان گارے۔ تئی ماسی و مئے ماسی، ماں بگیرو ہے۔ ترا شاباش، آئی جنینی ہے نا، کہ تو اتنے گوشتی کو۔ برداشت کنا، ارے، مانا درد بی نا۔ آؤ۔ تو چکانی وڑے لگت تو کوئی جنگا، اے وڑا وس نہیں، تئی مزنی مرضی ہے، تئی وڑا مزنی مرضی ہے۔ ما ٹونک نہ گارے، ما پریشان ہے ما۔ پتہ چو گیرو کہ چے گیرو مارا گیرا گام کیا، ماں بھی بگیرو، ایسا پیچھے کے بارے میں چھوڑا۔ اکلا مکا، پیچھے اکلا مکا۔ آؤ نا گیرو کی نہ ہے، ماما۔ در کئے، اللہ مالک، در کئے، تو مکا۔ تو ملے جتا، ملے جتا، ملے، ملے۔ ملے؟ ہاں، ملے نہ کتا۔ ملا اچے نا؟ ملے؟ نامی کرے بلے اچے نا؟ جیسے؟ کرے بلے ملا نام ہے۔ بھائی، مجھے گپا گوجا ہے۔ ہاں۔ چولا پالا کا بیان سے گپا پالا ہے، تو سمجھا نہیں آیا۔ ملا کرے بلے اچے نا؟ یہ نعرہ ہے نا؟ نعرہ ہے نا؟ نعرہ ہے، او رمضان۔ نعرہ ہے۔ او رمضان۔ کرے بلے وہ نعرے، تو باقی پالا کا بیان کرو۔ آؤ نا۔ ملا کرے، ملا کرے بلے۔ کرے بلے۔ ٹھیک ہے، چلے ملا۔ ملا چاہیے جا، پٹی تئی دستے لاپا، ظاہر بی بچے۔ مجھے ملا چاہیتا، ملا دگہ چیزیں میں چاہیتا کہ واگت کن 10 روپے گیا۔ گنی ماما چیز تو گڑا۔ اے ملا کہاں چی ملے؟ ملا کہتے نکلو، نکلو درتے ملا۔ نکلو چاری؟ آؤ۔ چیز پتا؟ نکلو درتے، بچے ظاہر بی ملا، ظاہر بی ماسی دلیان۔ اچھا، ماسی دلیان، اب پال جا، پال جا، پال جا۔ آؤ، پال جا، پال جا۔ یا اللہ۔ ظاہر بی؟ ہاں، ظاہر بی نا۔ گوشگے چی؟ یہ گوشگائیں کہ ملا یستی، ملا کرے بلے۔ کرے بلے؟ ہاں، کرے بلے، کرے بلے۔ آپ تو لکو کے توکا ماسی دلیانا چاری تو ظاہر کنتے کہ کجائیں۔ گڑا ظاہر کائیں ملا؟ ہاں نا۔ کجائیں بڑے ملا؟ اے ملا ادا نتا۔ کجا؟ کل کا۔ ہم گالی، گالی لبن تے ملا، بلے گالی تے۔ گڑا ما وتی روگ لوٹی ہمودا؟ ہاں، ہمودا لوٹی ہو۔ کاچی ماچی۔ ایسا؟ ہاں۔ در مر گئے نا۔ ما جانا وتے آنے۔ اچھا، بات۔ واہ، اچھی دے لیکن موسیٰ۔ جانا وتے آنے ما، تو جانا اچھی لکھ روپے لکھ میں دیانے ما۔ تائی سے نا۔ لکھ روپے، 2 لکھ روپے دیانے ما۔ لکھ دے نہیں، لکھ تئی گردا بانے ما، ترا تو لکھ ملی۔ ارے مچ کتے پیسے ہوں گے یہ نا۔ آؤ۔ ہوں گے بڑے یہ تو نا۔ کرے تو چی اسے آئی لوگ واجہ تبے تو ما پیسے بچا دیتا۔ اودا رویں، ما اینے نہیں آئیں۔ بلے اگاں دلیان در نیت نا، من ترا سا تو پر مرتگم دسا۔ بلے ملا بھی جنے، ملا تو نہ بنجی نا۔ ملا، ملا تو کیا نہ جنے، مارا بار کے کہے۔ تو مطلب بلے کرے جا۔ تو بلے۔ ترا ماما رنگا بچے ظاہر بی، اللہ، اللہ مالک ہے، اللہ کا پورا رہے، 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 آؤ، برے، ہاں، برے، رمضان۔ برے، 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 ہاں۔ برے، برے، برے نا، مانو سے برے نا۔ برے۔ تو بھائی، من کہ داتگ من جان ایران یا چوٹ کا بچی بھائی۔ مارو لوگر بھائی۔ ایران ایرکا راوی دار۔ ایران ایرکا۔ بیا، بیا، بیا۔ برے، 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 برے۔ کجا ملا ہے؟ ملا کہیں؟ ارے ملا، ارے برے بھائی، ماما اے ملا والا گندے، ما سے دیت کر رہو، نزدیک کر رہے ہو۔ من نزاناں، اے مارا وار کنا نندا۔ ایسا مچی پانی دی دی گڑا۔ ارے آدم آ دیری پانی ورگ یلداتا۔ ارے ما بھی نہ ورگ، مرچی ورے گڑا۔ بڑے صبر کے تو کچھ گڑا ورے۔ آ، بیا، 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 بیا۔ ارے ابھی پانی واری نے۔ آ، ارے ماوا شانے، بندہ بندہ میں بندہ۔ ورے۔ ترا پانی بلیتا۔ گڑا تو یلدے پانی ورگا، ہاں۔ تو بھی مچو گنوک پکا، ایشی اکلا چیا کپے۔ ہاں، پانی منا بلیتا۔ ارے شانے بچا گنوکی۔ متا ارے ما بیا۔ اگر شانے بلی، شانے بلی، پانی ورا، من تئی پانی ما ورانے۔ بازار وتے ہاں۔ وتا ما۔ انگو آنگو کو متا ریبٹی گرل، سچنا ترما۔ تو پتی پانی بلی نا۔ ارے تا جان بھی جان، داماتے۔ اور راشد، پان بنائیں دو تا، دو درجانی کریم آؤ نا، ایدا نا۔ آؤ، ہمیں آؤ۔ کریم۔ منی پانا بگوشی گو۔ تو ارے ماوا جائی، مکا ماما گڑا۔ مچی میں پانی والے چیز سے بگوشی گو۔ ارے ایدا چی گپا گودار گڑا۔ ارے وشی نہیں دیں، وشی نہیں دیں۔ میٹھا پانی ورے؟ نہ، من میٹھا پانی نہ وراں، منی پانا بنائیں گو، پانی بگوشی۔ ارے بھائی، بیا ایسے، جب پانا بنائے نا، اچ تمبا کے دوستا مانے کا چھ سو بھی مکن، دما کا ماما کا دوستا ماں کا نہیں آؤ۔ کبھی واجہ کبھی۔ ارے نیچ نبیتی بنائیں، بنائیں۔ پانے کو؟ آؤ، ماما، میں شرط اچھا، بھائی۔ بنائیں، آؤ، ماما، میں شرط نہیں پانے، میرے ماما ہے، ماما ہے پان کا۔ آؤ، بھائی، پانے میں آؤ۔ بھیجتا۔ آؤ۔ یہ اگر کپ نا، کہ ماما ہما رنگا بیجے نا، یاد کا ہے۔ ارے، من نہ جاہلی کرے کہ ایسا کچھ چوک کرے گڑا۔ جمع کر ہوتے ہیں۔ ہمائی میں کپا، نہ کپا۔ چاہ پانی میں مچی واری نے، مت تو چاہ مدت ہے، رن مچی پان ورگایا۔ بابا کیا بول رہا ہے؟ ارے بیا یار، راشد سوچ رہی، مکان تو گیا نا۔ چودہ پانی ہے۔ اچھا با۔ واہ، آج تو آ۔ ماما اٹھیا، واہ، واہ، رہا۔ ابھی دبا کرے۔ ان ما جانا ہے، کا۔ ہاں۔ لڑکے۔ اے مارے چوکرے، انہیں مارے آئی وٹی۔ وہ بھی فارم ہے، زندگی کے آتا۔ تو پان ورگ ہے پورا۔ ٹھیک ہے، ماتا ڈاکٹر تو پانی مدے۔ بند کر دے۔ بند کر دے۔ بیٹھے، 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 بیٹھے۔ ہاں، بیٹھے۔ اے کیا ہے؟ تے اوپر پتا کہاں ہے اور آتے؟ پتا کہاں ہے؟ اور بھی بول دے۔ ایسا کسی نام ہے؟ نام ہے تو یوں بتایا نے۔ ہاں، بیٹھے۔ ہاں۔ یاتری کا پانی بیٹھے کو نا۔ جی، پانی، جی، پانی، جی۔ بیا، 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 ماما۔ پانی۔ دا، نئے، خوشبو مشبو مان انت۔ آ، ترا گپے ہوتا۔ کیسے؟ صبح آئے گا من۔ ہمیں سموسہ نوا رنجا پدا۔ من دیر بھج کتا میں۔ ترا معلوم ہے سموسہ ہے دا؟ آؤ، سموسہ۔ آؤ، سموسہ کو پانا کو تو جاہلی کرے گا۔ ہاں، من نہ کتا۔ آؤ، پانا نہ کتا سموسہ کو ما بھی واتا ہے، ترا بھی واتا ہے۔ من ترا کچھ کا رمضان اگا تو شانت نا۔ ترا ما ہما رنگا بجنے نا۔ ارے ما کویا کیا نا من پانا کمو۔ شر۔ سمبوسہ نا منی جائی بوٹ کوٹا ہے۔ سمبوسہ نا پانا کتا، بیا بیا۔ تو کلی شان یک برے۔ آؤ نا۔ ما کیا نا۔ ارے بیا بچا، تئی ملا باریں کجا انت؟ ارے کجا تئی ملا؟ آؤ نا۔ تو گلیا ترے نے مارا کچھ تی موا چل۔ ملا، ملا تیرا کہاں پہ گڑا؟ ملا ہمے دیمے نا۔ دیما کجا انت گڑا؟ میرے دیمے، ملا دیمے۔ ہاں۔ ہاں۔ تو برے نا، پاس داشتے نا۔ ہاں۔ برے، برے۔ پانا گپتا؟ آ، گپتا رے۔ گوڑ چوکن گپتا۔ اے گڑا۔ انے چوکن، ہاں۔ خبر ہے بکا۔ ارے باریں وہ راہ دیرے۔ نشتہ چیا؟ کسے مصیبت ہے گڑا۔ من تم تو موئی موئی بیگایا۔ گڑا واجہ۔ ٹی وی دبا۔ بنگ نہ وارتا نا، بنگ۔ بنگ واتا۔ شانگ ہے۔ اسے بنگ واتا اٹھلا۔ ترا ما چی گو؟ موسا پان مواد، مواد اسی ما واتا، ساریا اے واتا۔ پان میں نکو تو ما روٹی میں واتا، سموسے ہی نا، میں میلے میدے سے پورے ہی دے۔ اتکو نہ دا، سموسہ ہی دا۔ روٹی نا۔ جی سمبوسہ نے رے۔ بیجانا نہیں نا۔ جانا کا تا ہے تا جہاں بھی ہو۔ بیا بیا، میرے مارا ماتا بیا۔ بدنام نہ کرنے۔ شانا کا، شانا کا۔ آپ، آپ دینے نا۔ ٹھیک ہے۔ آپ۔ ہاں۔ اے بیا ماما، گری، گری، مصیبت مت گری، کرو نا۔ گری، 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 گری۔ بیا، بیا، بیا۔ برے، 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 برے۔ تئی جاہلی چیزیں نا متا، تو جاہلی بولتے کا متا، ہمیں بولے نا۔ من ہاں۔ ہم پوری دنیا دگہ وال بیگ ہیں۔ دگہ وال بیگ نہیں، تا پانا گپتا۔ پانا، پانا۔ ہاں، من نہ دے پان منی سیدھا ہی پانی ہے۔ جاہلی کا نا ارے ہم سے۔ پانی من نہ کتا، نہ مت دے، اسے من پانا نہ کتا۔ پانا نہ کتا، وہ کیا کتا ورا؟ شما 20 فٹ زمین پورے ٹنڈگا ہے؟ گبے نہ ٹنڈگا ہے، ادھر سے گنوکی کناں نی گڑا۔ تو بج بج جی۔ واجہ تو آر نہ مننے۔ ارے دل بج بج جی نا۔ اے درا مسئلہ میں پانے کے تو۔ ایسے نشانہ گنا گنا نہ کتا ہے۔ ہاں۔ صحیح پان سے تو واتا مدام، چونیں پان واتا۔ دبل سائے کچھ گڑا نی میرا کناں، نی میرا کناں۔ دبل سائے کچھ کچھ سارا تہ دینی۔ آ، من اتدینی، وہ سجا مکس پتی بیتگا، پدا آئی تی پانا دھماکہ ما کتا، چیسو ما کتا۔ اے دشمنی شما کتہ منی گونا۔ دشمنی پانا نہ۔ نا، انتر خبر چی بیتا؟ چی بیتا؟ پتی زو راجانی، انتر گلی، زعفرانی، مار گلاٹی، دو الانچی، اتر کلی۔ گونا۔ دو دو الانچی کو میں، واری نے گونا مردم یہ ور نہ۔ ارے ماما قادر کہتا حضور جی نے۔ ماما قادر لوگ سے قبر جانے۔ اب جو جانے قبرستانی ماما قادر لوگ۔ بیا، بیا، تو چیچک بگرے نہ، شان اگے پان اگے تو جاہلی کنے والے۔ تو سس میں یہ تو پان ہے، یہ والی منا بلے تو داتا۔ بیا، بیا، جاہلی کنے، اچھی سے گندے، ننو کا نہیں بنا، ورا، ورا، ورا۔ آئے نبے نہیں، آئے نبے۔ آئے نبے۔ ہر جگہ کی دپا لگا دو، ون ہاں۔ آئے شان اگے۔ بنا میں لوگ تو پر سمجھ تو چیچک نیچے کے پکڑے، یہ بتے۔ اے ورا مت نا۔ شان، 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 شان۔ ہر جاگہ تو دپا نہ دارے تو۔ اب پائے اچھی پانی بیچا۔ ارے بیا کما چیچک ہے، پونڈ دے ماما شان ہے۔ پانا آپ مجھے گتا۔ ہوئے گی بے با۔ بیا، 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 جلدی کا۔ ارے آ رہے۔ ہاں۔ شان۔ آ جاتے ابھی ہیں، بیچا بڑا۔ کھلا دی کار لے کے شان۔ بڑا بیا کے۔ چیچک دستان کٹ بای۔ ڈائریکٹ مت ہے۔ ہاں۔ بجنی دیما، بجنی آپ۔ چیچک دیما چیچک بجنی۔ ہے نا؟ چیچک ہاں؟ ہاں۔ چیچک، چیچک، چیچک ترپ کیا ملے؟ چیچک وہ چیچکن بھی کرا۔ مارا وار، چھوٹو، وار، وار، دینا نہیں چھوٹو کپا ہے ادھر، وار۔ واسے کے تو سامنے۔ بڑی سارا، بڑی، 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 ہاں، بڑی، وہ۔ بڑی، بڑی، بڑی۔ اے مار اپنا ماما۔ چپ شا۔ اے چپ شا نا۔ شیا کار دی ٹوپ سا، ٹوپ نہ، چیچک کا وار، وار۔ چیچک چو ہے کہ بھی۔ ورے تو چیچک ورے۔ نہ ورے کو پریشان ہے، میں تو مصیبت میں پڑا۔ تئی گوار گاریں، پریشان ہے تو، کانا کو مارا پریشان کرا۔ سمجھتا ہے، چو ہے ادھر، واسے کے تو۔ ماں حیران ہے وہ۔ ہاں، دل صاف ہے نا؟ اسے میں دھکا نہیں، دیم سے آکو۔ الٹی آئے گی نا؟ الٹی نہ آئے گی، دپ خراب ہے۔ دپ خراب ہے۔ ارے، وہ جائے، مکا، وہ بچہ نہیں، دوستا بچہ ہوا۔ نا، بچہ ہے نا۔ تو وارث پورا کا ارے، پورا۔ کچھ نہیں، ماں پانی ہے، دیتے تو تیرے والا لگے نا۔ تارا آ رہے ہیں، تیرے لگے تے ستا، مت، مت، اسپتال، بہت کا جان چھوٹے تک آ رہا ہے۔ او، صحیح کچھ ہے تو، تو ایسا وار نہیں تو۔ وار، وار نہیں، کیا ہے؟ وار، وار۔ ہاں۔ بارے۔ برابر۔ ہاں، برابر ہے نا؟ برابر ہے نا؟ ہاں۔ برابر، پاس نہیں، روک بھی نا۔ او، گلاس کہیں کی؟ گلاس ہم تو آتا میں ہے، یلدا من جن میری تو میں خوش گٹ دے۔ یعنی دیکھو، یعنی دیکھو، یعنی دیکھو، یعنی دیکھو، جالی میں چاڑ دے۔ اجے امال میں ہاں۔ ہم رہے ہیں، برا۔ بیارے وائٹ۔ یعنی دیکھو، برو گی نا۔ اسے نا۔ راز شر رہے نا۔ ماں برابر ہے۔ اے، بیا، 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 ماما، ٹیم، ٹیم، آتا ہے، مطلب، بیا، بیا، بیا۔ بے، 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 ماں برابر ہے۔ شاگرد۔ ہاں استاد۔ منی ہیالا مرچی بلائیں گراکے پیداکیں۔ منا بھی استاد ہمیں محسوس بہ گئے۔ چی تبزی؟ منی پوزا بھی استاد ہمیں بو آئے گئے۔ چی تبزی بے گواتا چنڈگیں۔ پیداکیں۔ چنڈی استاد ہی نزدیکا رستگا۔ کڑے بڑے۔ اللہ۔ راست گوشی تئی نام ملا کڑے بڑے چیا کتگ ئے؟ من کڑے بڑے باز کتا۔ کڑے بڑے۔ کڑے بڑے واقعی وشی نامی ملا۔ تئی گراک نی کڑے بڑے آ گوں نزدیک آتکگا۔ پیداکا، پیداکا، پیداکا۔ پیداکا، بلا بھی ملا محسوس پیدا کا۔ کڑے بڑے شاگرد بچار۔ ملا، کڑے بڑے یعنی بوئے ملا آئے گیا، ملا تئی مردم آئے گیا۔ بیس دن میں شیش دے ہوتی۔ آئے گیا ملا، مردمانی جنزے ملا، پتارا مردم آئے گیا۔ آئے ملا پیداکا۔ آ، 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 یکی نیا ملا چارا۔ آ، آ، آ۔ کڑے بڑے، کڑے بڑے، کڑے بڑے۔ وشت کے، وشت کے، بیائے، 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 بیائے۔ ملا نبی۔ مطلب کڑے بڑے، کڑے بڑے۔ خیر کنگا ہو، بر تیلیان دکی دی دندگی، بس جن ما کپی۔ دکا، دکا، کڈے لاپا تم پتی پاجامہ مکا جوڑ رہا۔ ملا، کڑے بڑے، ہاں۔ ای چار مردم اشا کجا نندارے؟ سمنی سرا نادین، گایدا نادین۔ کڑے بڑے۔ ملا، کڑے بڑے۔ زندگی یک مردمی اتکا مرچی چار۔ کڑے بڑے۔ ارے مار ترا بی بی ماتی مہمان کر بیگا نیت کجی بھائی۔ ارے بڑے۔ ارے بڑے ماما ایک کہیں۔ کڑے بڑے۔ کڑے بڑے۔ یہ ہلا ویلا کہیں۔ ما ملا شاگرد۔ ماما، ملا شاگرد پورے ادرکی چکی سبوں کی تو ڈوکی کانا پلکن تو کا منے دو۔ ابھی ہنچی ادرکی چکی نوکی ہے کاچی درتا۔ ارے مار ترا بی بی ماتی مہمانی مارا چو بے عزت مکا۔ ارے بلندے۔ شاگرد نادینے، شاگرد بلندے، نادینے۔ بلندے، بلندے۔ ملا توے پہ۔ کڑے بڑے۔ کڑے بڑے، کڑے بڑے۔ آؤ۔ ملا۔ ملا مچے ہو۔ کڑے بڑے۔ او ملا، منی گپا گوش دار۔ بگوش۔ ساری ای چارے نن تو کا کیا چارے؟ ہما یہ کہ ماہ و روچ نزدیکا، ہما یہ پیسرا چارے۔ آ، آ، بچہ ہے۔ ایرا ماہ و کس روچ۔ میرگی نہیں۔ کس میرگی نہیں، ہماری ماہ و روچ نزدیکا۔ بگوش۔ لکی چوکا بگوش۔ کپگی ہے نا۔ چلک بگوش۔ بیگات کگے۔ چی گپ ہے؟ مسئلہ ایشی کہ منی گوہار تلیان، ایشی جنین تلیان، او ایشی ماسی تلیان۔ تلیان، او۔ ای بیچارہ گاریں۔ او، او، او۔ اے ماما گارون ہے، تئی ہاں۔ ما حیران ہے، منا تو چی شک پال کنگا ہے؟ شما گار کتا آکاں پٹے پراں۔ ارے ما کدی وڑے کورے کار نہ کنے، ما آکاں گار کنے، آکاں پٹے آ۔ ہما۔ ما ہمیں بگوشے ماسی دلیانا کسی گما دشمنی ہستے؟ ماسی تلیانا دشمنی۔ آؤ۔ آؤ، آؤ نا، آؤ۔ آؤ، زانگی پادا۔ ہے نا؟ ہمشی جن۔ زانگی ہے نا؟ پادا۔ ماما زانگی بس ہے میں نا؟ زانت، ما زانت، مئے مسئلہ حل۔ صبر، جبری صبر۔ چی؟ صبر۔ ایدا زانگا، ایدا نا۔ آؤ، میں بالکل زانگا ہی نہیں۔ آؤ، آؤ۔ بس میں زانت، تئی مہربانی۔ مہربانی۔ بس میں زانت۔ بری، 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 بری۔ میں زانت مسئلہ حل۔ یہ گپ کا وقت ہمارا ہدایت تھا تو۔ ہاں، نوکے کہ میں وزانے کے بیا، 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 بیا۔ نہ، نہ، تکلیف مکا موکلے، تکلیف مکا بلی انگا نیت کا، مئے مسئلہ حل ہے۔ ہاں، بیا، آؤ، بیا، بیا، موکلے بیا، بیا۔ مکا تو ماتی مایا، وترا خرچہ وار مکنے، وترا تکلیف مکنے۔ بس مئے معاملہ حل، ما زانت نا۔ نہ زانگا ہی نہیں۔ آؤ، مسئلہ ہاں، ما زانت۔ بری، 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 بری۔ تئی ہاں۔ زانگا ہی نہیں۔ اچھا، ایکسرے تو کا دیتگا زانا۔ ہاں۔ پیسے ہیں کہ پیسہ کجا؟ ترا زانا کجام روچی مردم پیسہ داتا۔